Bâdâ kètab syarana Sullamut Taufik, nyamana Is'adur Rafiq. Orèng matè ka'dinto, Bapa', ka'dinto odi'en bâdâ nèng alam barzah, makè ta' èkoburraghi. Èolangana polè. Orèng matè nèka odi'en pagghun bâdâ nèng alam barzah, makè ta' èkoburraghi. Bâdâ sè ta' èkoburraghi, bâdâ. Bahkan bâdâ nèng è sèttong daerah di Indonesia, orèng matè ka'dinto bâdâ panyimpenna. Bân taon èpakalowar, èbheddhâ'i polè. Pas èajhâk afoto. Bâdâ. Ka'dinto makè bâdâna, Bapa' Ibu, ghi' buto, ghi' bâdâ è lowarra bhumè, tapè odi'en pagghun bâdâ nèng alam barzah. Dhâddhi jhâ' sampè' andi' sangkaan mon ta' èkoburraghi, ta' èparèksa. Dhâddhi makè la nyangsanga è attas kapal. Makè la kacelakaan bâdâ è pesawat, pagghun bâdâ partanya'an, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Jelas, ghi? Anapa dân ghulâ ma' mator saka'dinto, para bapa', para èbhu, bahwa berarti sè kodhu èrabât panèka bânnè bâdân, tapè urusan rohani. Dhâddhi, mon bâdân ka'dinto jhâ' dhâddhiyâghi okoran. Bilâ sampèyan ngalè kobhur, ternyata bâdâ kobhurân kona è dhâlem ka'dinto ampon ancor, la karè tolang è bingkèng, sè è attas la tadâ', cèthak kadhâng la ancor ghun karè nyan-mennyanan, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan andi' panganggep orèng panèka ta' salamet. Jhâ' sampè' andi' panganggep. Anapa? Karna sè salamet ka'dinto bânnè bâdân, tapè erroh, rohani. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas bâdâ pertanyaan. Orèng ghimbuk ènggi. Tapè ma' bâdâ kèyaè, orèng la sèdhâ apolowan taon, bahkan aratosan taon, bâdânna ghi' ta' lowang, fisikka ghi' bhâghus, mowana asonar. Ghâruwa kèyaè kadhi ponapa kèyaè? Ka'dinto pajhât sengaja èpasaka'ènto bân Allah, ma'lè dhâddhi pelajaran ka sè laèn. Ènggi? Ma'lè dhâddhi pelajaran ka sè laèn. Empa' orèng sè èpadhâddhi pelajaran bân Allah. Sèra'an, nomer sèttong, orèng sè hafal Qur'an èjhâmin buto. Duwâ', orèng sè lebur adzan è masjid èjhâmin buto. Tello', orèng sè aperrang è jhâlânna Allah sè syahid èjhâmin buto. Empa', orèng sè lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi èjhâmin buto. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablighi. Bâdân, sèdhing bâdân ghânèka bâdâ atè sè cinta ka Kanjeng Nabi, maka bâdân ka'dinto, demi Allah, tana dâ' sè bângal maancor bâdân panèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ghun mon urusan glowing, kan mangkèn bânnya' mowa-mowa, apel tapel ka rowa. Glowing, nasè' ghuring, mowana raddhin kèng tanangnga pagghun ghâring. Ka'issa, Pa', ghun urusan kanè'matan, mabhunga lakè, kadhâng bânnè lakèna sè pabhunga, tatangghâna sè pabhunga. Mon andi' pèssè, ngangghuy skincare, mon ta' andi' pèssè, care-care. Tapè mènabi orèng rohanina ghântheng, makè mowa jhubâ', mowana ta' raddhin, mowana ta' ghântheng, nèng hayatun barzakhiyah, kaodi'ân alam barzakh, salamet. Malar moghâ ajunan tamaso' bhâb panèka. Kèra-kèra, nah, bâdâ kèra-kèra nèka. Kèra-kèra, ponapa sè ma' cè' ghântheng bisa salamet ghulâ bân ajunan nèng alam barzakh? Nèka, Pak Ki? Kèra-kèra ponapa? Ghulâ matora. Bâdâ sèttong riwayat. Bâdâ orèng maso' ka dâlem kobhurân. Marè èkobhurraghi nèng alam barzakh, ternyata pas temmo bâdâ kancana, la temmo sem-mèsem. Sè matè pas ngoca', "Man anta, sèra empèyan?" Ma' pas bâdâ bhâreng ghulâ kowa. Qala, "Anisuka fil qabri." Ghulâ nèka kancana empèyan sè nganca'na empèyan, ghulâ panèka sè malolo mabhunga empèyan nèng è kobhur. Poh, mè' kennal ka ghulâ sampèyan? Ghulâ ta' kennal ka empèyan, kèng ghulâ èstona bâgiyân dhâri empèyan. Bâh, masa nèka? Empèyan lambâ' ghi' nèng dhunnya perna mabhunga tarètanna empèyan, sèngghâ mangkèn èpabhunga bân Allah kalabân ghulâ èkaghâbây kancana empèyan. Maka è dâlem riwayat, mon lebur mabhunga orèng ghu'-lagghu' è dâlem kobhurân bânnya' kancana. Oh, ta' sendiri. Amin. Mangkèn nèka Pak Khotimah bân Bu Khotimah bân satarètanan, sabhâlâ'ân, nangghâ' pangajiyân, nèka para rabu berrâ', tong, rajâ biaya, tello', ngètèk, tako' ojhân. Dep ka attas malolo. Ènggi, Pak, ènggi? Wah, ngètèk. Kèng Pak Khotimah èlang ngètèk. Sabbhâr molaè ghellâ'. Karna napa? Kèyaè rampong, jamaah rampong, sè èarep-èarep kabbhi panèka rampong, lakè'an binè'an padâ sregghep. Maka orèng sè hadir arè mangkèn makè ta' nyombhâng 5 ropèya, tapè ghân nyombhâng hadir nèka mabhunga ka towan roma, berarti bâdâ arebbhân ghu'-lagghu' è dâlem kobhur bâdâ kancana. Sampèyan ma' ngoca', "Wi, jhâ' ghun hadir, jhâ' ghun negghunnaghi, Pak." Kalakowan kènè' kabhâghusân nèng è dhunnya bisa marobhuk rajâ bilâ dâpa' ka akhèrat. Kalakowan kènè' kajhubâ'ân nèng è dhunnya bisa marobhuk lagghu' dâpa' ka akhèrat. Mangkana osa ngastètè, bhender? Kèwan. Padâ bân empèyan ghâruwa mokka' Qur'an pas sambi ècopaè. Kan bâdâ jhi' ano, ghârighi nè copaè. Ènggi. Pas è budina kertassa dâlâ bâcca. Jhâ' ghun dâ' iyâ duwâ rapa. Congo' bâdâ dhâbu, haram. Makè ghun dâ' iyâ, jhâ' ghun-negghunnaghi. Mangkana ngajhi. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fihi." Sapa orèng sè ta' tao ka kajhubâ'ân, iyâ terjadi talambâs ka kajhubâ'ân. Jhâ' ta' tao. Mangkana ghulâ bân sampèyan patot ngajhi. Sè mondhughâ polè ka Tabatta, la ta' bisa. Ka Al-Majidiyah, dâlemma Kè Bayan, malè tao bhâsa Mandarin ngajhi buru, dhu, ta' bisa, jhâ'. Ta' tao, jhâ'. Dâ' emma'. Kèng empèyan ghulâ mènta tolong. Jhâ' ngè-ngèngè ka orèng sè tao bhâsa asing. Habibi lambâ' rabu ka Madhurâ, bâdâ kabhâr terro abângona jembatan. Ulama ta' satuju èbângon jembatan kecuali ada syarat-syarat. Salah satunya, nèng è Madhurâ ka'dinto èbukka'è sakola kejuruan, ma' lè rèng Madhurâ mon bâdâ pabrik, malè ta' dhâddhi kuli, tapè dhâddhi jhurâghân. Dhâddhi, mon pasantrèn la èajhâri ca' Inggris, ghi' buru-buru, bhâsa Arab, bhâsa Cèna. Nèka yang akan menguasai ekonomi dunia nèka dua, Pak. Amerika dan Asia. Amerika mewakili Eropa, Asia ka'dinto yang diwakilkan adalah kènè' ka Jepang bân Cèna panèka. Dhâddhi, trè-santrè mon la tao bhâsa Jepang, èco-koco ta'? Ta' bisa, jhâ'. Jhâ' la tao. Bhâsa Cèna, la ta' bisa. Tao bhâsa Mandarin, la ta' bisa. Mala ghu'-lagghu' nèka. Orèng kanto panèngan nèka, MC sè ghi' bhuru. Bisa langsung ètarè', pas èpalako nèng è settong industri, pabrik, bâdâ kanto, pas di-budin nèka bisa ngajhâk ka sè laèn, sè asal ta' abhâjâng, pas abhâjâng. Ini dakwah namanya. Iyâ, iyâ. Iyâ, mon pas ghulâ bân sampèyan padâ dâ' sè tao apa. Alandu'a malolo. Mara ongghâ tingkat sakonè'. Dhâddhi santrè nèka bânnè èpalako ghu'-lagghu', bânnè èpalako ghu'-lagghu', tapè malako. Amin. Mangkana mangkèn nèka tombu-tombu, ghulâ bhunga. Pesantren panèka mokka' toko jâ-rajâ. Betul? Basmalah, Hamdalah, Homastas. Bânnya'. Bagus. Ghulâ cè' bhungan. Anapa? Karena ke depan kaènto pesantren memang harus kaya, Pak. Lho, ma' sanèka, Kè Musleh. Karena wali santri semakin ke belakang, ka'dinto semakin tidak peduli terhadap kepentingan pesantren. Dhâddhi, mon kiyaèna ta' soghi, dâ' remma sè abângona? Jhâ' sampèyan bâ' andi' dalil, mon bâdâ pakon, pakon kodhu bâdâ pakan. Ayo. Dhâddhi, mon kiyaè malako sampèyan, abângon pondhuk, abângon pesantren, abângon masjid, mon kabbhi patè' èbâjâr, parsèko, Pak. Sampèyan dalil ampon bâdâ pakon, bâdâ pakan. Ma' dhâddhi dâlemma kiyaè. Jhâ' rèng sampèyan sè nokangè mon compon orèng èpaghântheng, compon dhibi' sè nyama ghântheng bucor du'ân, ta' jhâpo sè aghântèna. Mon jhân-ojhân, arapa? Karna è roma adâ' bâjârânna. Mayu ngako. Apa polè dâlemma kèya? Romana dhibi', ghenteng duwâ', bucor, ta' jhâpo kata, padahal kapalan tokang. Arapa? È romana adâ' bâjârânna. Bhender napa enten? Torè ghulâ ngako panèmbiyan. Bhender napa enten? Maka kabingkèng kèyaè kodhu soghi. Kodhu soghi. Dhâddhi ghu'-lagghu' kèyaè ghun karè makon. Makon napa? Ya, ko' mangonnaghi masjid è. Èngghi kèyaè. Oh, karana dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ya' bhândhâna, ya' pèssèna, ya' bâjârânna. Begitu. Buru orèng pas lako aghâlghâl. Mangkèn nèka molaè ampon bâdâ masjid, asholat jamaah èbâjâr. Kèng ghulâ ta' bângal, ngabâlâ. Polana èsyuting. Ko' tako' ètogel polè tang syutingan. Ko' la ri'-bâri'na bânnya' èkocaèn orèng. Dhâddhi, èbâjâr. Bânnya' sè amakmum jhâ' èbâjâr. Ma' pola ora lako, tango amakmum, ah. Bhender. Ola iyâ, Kè. Sampèyan ma' ngoca', "Eh, berarti dâ' iyâ, yâ." Sampèyan ta' osa taon 2021, mon torè ghulâ acarèta'a Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah nèka pernah entar ka pasar, pas aberri' pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Nabi ghi-maghi warisan nèng è masjid. Nabi ghi-maghi warisan, adu'um warisan è masjid. Orèng sè bâdâ è pasar, ghâ' roma, sè mokka' toko, mokka' apa, roma notop. Mayu, mangkat ka masjid, ma' molor nyarè pelanggan, kok. Sandhâpa' ka masjid, ternyata ghun tatemmo bân rèng abhâjâng, rèng ngajhi, rèng morok. Cerremmet para rabu, molè-molè. Dâpa' ka pasar, èsarè Abu Hurairah. "Dimma Abu Hurairah? È dimma Abu Hurairah?" Abu Hurairah nang-tennang. "Apa, yâ, wah?" "Bân ta' ghenna, bân. Ko' la karè notop toko. Entar ka masjid ngoca' bâgiyân-bâgiyân, bâgiyân-bâgiyân apa, kok?" "Engko' ngoca' apa ghellâ'? Kanjeng Nabi adu'um warisan." "Yâ, ta' la bhender. Tatemmo bân apa, bân? Orèng morok, orèng ngajhi. Ta' la bhender. Ta' ngèdhing ngabâr, bân? Annal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Innama warrasu al-ilma." Mon nabi rèya ta' toman awarisi pèssè. Warisanna nabi rèya èlmo. Oh, tao dâ' iyâ ko' ta' notop ghellâ' ko'. Hei. Nèka sahabat Nabi Muhammad, bânnè rèng dinna, apa polè la jâng kènè'. Yâ, lambâ' rè la, Ka'. Wah, mawar bâdâ no-mano. Berarti ta' patè èhlas, no macaca èhlas. Dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, ro, "La jhâ' apa ta' èhlas, Ra? Dhu jhâ' makè onjhângan mon ta' èberri' berkat pagghun nyam-ngaranyam." Yâ, ma' pagghun orèng malolo. Bhender? Yâ, maraban, maraban, mon satèya, ban. Molaè ta' la kèyaè malolo sè èsorot. Dhu' roma kèyaè, jhâ' apidato. Anu, èghi' cabis. Ta' èhlas. Oh, na' bân dhibi', entar konjhângan ta' èberri' berkat ngambul. Mara. Padahal ta' apidato, ghun entar toju'. Mara jhâ' rasa. Artèna mon padâ ngarep, yâ la neng-neng, Ra. Bhender, bhender. Mon la padâ ngarep, yâ la neng, la jhâ', bâr-jhâbâr. Kalangkong, kalangkong bâr-jhâbâr. Bâr-jhâbâr bhâi, Ra. Dhu jhâ' empèyan makè alako ta' èbâjâr padâ ngambul ghi. Yâ la dina, la neng-neng. Jhâ' mon ka jârèya padâ tadâ' sè paè èbher, ta'. Bhender? Kecuali orèng-orèng sè majhdhub, ghuru. Kan bâdâ sè majhdhub. Èparèngè obâng, èobbhâr. Laèn, ro, Ka'. Mon empèyan ta' kèra èobbhâr, èsarè. Dâri sakèng èmana empèyan ka pèssè, bitong namong èkettan ro èpapolong, dâ' iyâ angkana ro èpapolong, èpèrèt. Dhâddhi mon capa' Karno, Pa' Karno nèng è attas, anu Bung Karno nèng bâbâ, èpapadâ. Dâri èmana ka pèssè. Mala mon ngèdhing bânnya' pok-kopok, pas ètalè'è obu'. Kaulâ onèng narèma setoran umroh, pa' talè obu' kabbhi. Kaulâ atanya, "Anapa? Anapa ma' bâdâ obu' nèka, Ma', ko'? Bânnya' obâng èlang, Kè, ko'? Èkè jhâ' sèra, ca'na kaulâ. Pok-kopok, Kè, ko'." "Bâh, nèka obu'na sèra," ca'na kaulâ. "Obu'na binè'," ca'na. Ya Allah. Dhâddhi pok-kopok la kantang tako' ka obu', ko', bhuru. La cem-macem moko. Dâri tako'an sè èlang pèssè, bhender ghi? Iyâ, sapa sè ta' lebur ka pèssè? Mara, lebur jabbar bhâi la dâ' iyâ. Mangkana du'aaghi, yâ. Terutama kèyaè bi' kulâ du'aaghi. Dâr soghi, yâ. Iyâ, la, iyâ, la. Jhâ' bâ-obâ polè. Jhâ' empèyan, ghen, mayu, mayu ngako, mayu, mayu. Arè apa rèya? Arè, duh, makè ta' èberri' rèya padâ. Marè dinga. Kaulâ mator ghi. Empèyan, mayu ngako. Empèyan mon jujur, kaulâ mon èonjhâng polè ghellem. Mon ta' jujur, lambugân satèya la. Marè dâ' èdingngaghi. Empèyan lèsanna mon adu'a kan, yâ, "Ya Allah, sè dâ' iyâ. Nyo'ona rejhekkè sè barokah." Kan dâ' iyâ? Ongghuna mon nèng è atèna, terro pèssè bânnya' ro tè. Torè, èngghi napa enten? Iyâ, ko'. Mon empèyan ngoca' terro arta sè barokah, ro. Aro makè sakonè' empèyan ta' ghighir, ta? Tapè ongghuna nèng è atèna empèyan terro pèssè sè bânnya'. Arapa jhâ' bâr-jhâbâr ka Allah? Abdhina terro soghi, ya Allah, ta' la marè. Paghi' amon-semmon nyo'on barokah, ko' apa? Bhender. Ghulâ mè' sangghu co-ngoco. Marè dingngaghi. Congngo' è tab-kètab, bâdâ Abwabul Faraj, karangna Sayyid Muhammad. Orèng adu'a rèya jhâ' asaja'-saja' ro. Apuisi-puisi, ro ta' ollè jhâ'. Tuhan pencipta alam. Ara jhâ' la ngoca'. Padâ bân mènta'a sapora tellasan ngangghuy WA. Bilamana bibir sudah tidak bisa bergerak. Jentik jari jemari sudah tidak bisa untuk memegang. Aro stroke. Ara jhâ' la ngoca' saporana. Ta' la marè. Bânnya' ghâllu, pokalla. Kèyaè lèng-lèng, pas ngoca', "Nyo'on sapora." Ta' la marè. Padâ empèyan, Ghuru, ajhâng-onjhâng, Ghuru. Yâ, èdingngaghi. Makè la bhender, Ghuru. Kèyaè jhâ' bit-abit ghâllu padântè'. Acabis, Kèyaè Mujib. Cabis pamator. Iyâ, apa? Sè partama, niat silaturrahim ka'dinto. Ghi' malanjhâng, padahal ghun entar jhâng-onjhâng. Ara la jhâ' mator, terro ngatorna ajunan, ta' la marè, kèyaè sè tè'-dântè'an abit. Kèyaè tadâ', ghi' polè napa èko? Bi' kèyaè la sangghu bâdâ napa? Mi' la santrè ta' perna, otabâ mi' ana'na apèsa, atako' mi' mènta pertimbangan, ro ngètè kèyaè. Jhâ' la terro ngatorna ajunan, aro padhuli kobâsa kèyaè. Kèyaè nèng, silaturahmi ka'dinto. Ghi polè. Terro nyo'ona sambhungan du'a barokah ka'dinto. Oh, èngghi polè. Èngghi èstona terro ajhâng-onjhâng. Ara la jhâ' ngoca' ajhâng-onjhâng molaè ta' tè'-dântè' bit-abit. Sala èngghi kèyaè. Èdingngaghi. Empèyan makè ta' mator silaturrahim, ghuru la silaturrahim, pon. Kèyaè lèng-lèng-lèng. La marè la wis. Sambung du'a. Ompama, cabis pamator ka'dinto kèyaè. Apa? Abdhina kon-pakon tatangghâ. Iyâ apa? Terro ngatorna ajunan. Sèpa' kèyaè. Polana kèyaè ghâruwa. Ta' langkong nè. Mon dhâddhi kèyaè rè masalah malolo. Kemma dhâri ummi, kemma dhâri raji, kemma dhâri ana', kemma dhâri santrè. Aku jhâ' takerjhâ, ru. Jhâ' jhân tambâi empèyan, akè alèng-lèng-lèng, lèng-lèng. Dhâddhi la mator ajhâng-onjhângnga ka'dinto. Oh, ko' rè ta' bisa rè, yâ. Engko' rè bâdâ acara rè. Arè ko' langsungnga ka Lumajang, nè. Masa ta' bisa, yâ? Dâri nyambi masalah. Ya, mula ta' bisa, ta' bisa. Lah, torèna ghi. Apa kèyaè kèrèken? Ya, tao. Jhâ' pon mènabi Kè Bakir, jhâ' pon èngghi. Yonjhâng rèng kampa. Kasokan sadhâjâ, can hadir sadhâjâ. Iyâ, jhâ' rèng Kè Bakir. Mon ghulâ bân empèyan. Bimma, bâh, bisa mecca dhâddhi pa'-empa' lèma'? Ta' bisa. Ghulâ ghellem onjhângan apèt-rampèt, ghulâ ghi' adântè' sapèdana Siva. Ghi' ta' nemmo sampè' mangkèn. Mon nemmo ghulâ sapèdana Siva, sè ngabbher rowa, lho. Dhâddhi sakejjhâ' dhinna' wah ghun karè ngabbher, sara. Mon jhâlâna kadhâriyâ. Èrampèdna dâ' remma. Jhâ' iyâ ko' ghi' èpadârâ. Dhâddhi can ghulâ bilâ la ghulâ sèttong, ghulâ iyâ la sèttong. Jhâ' ghulâ dhâri lao'. Paghi' ngoca', "Nadâr nèka, Kèyaè." Ma' mona nadâr ma' ta' èkabâlâ. Sella marè ma' pas tempowan. Kodhu hadir ajunan. Nadâr. Ma' bâdâ nadâr maksodda. Empèyan mona nadâr, ko' mon tekka hajhât ngonjhângnga Kèyaè, ko' mon dhi' ana' binè' ngonjhângnga Kèyaè, pas dhi' ana' ongghu, onjhângnga Kèyaè. Ta' bisa, marè la, potos la, makè ta' entar. Oh, sanèka. Sambi nadâr apa? Ma' pas nadâr tempowan ka orèng. Padâ bân sanèka, ko' mon abinè, ko' anadâr, yâ. Nadâr apa? Ko' mellèyaghi sapèda, yâ. Bâh. Lopot bâjâna ko' mon andi' binè, ko' anadâr mellèyaghi sapèdana bâ'na. Bânnè pas tempowan ka orèng. Ngartè, ngartè? Sip. Dhâddhi mangkèn nèka empèyan torè palebur mabhunga orèng, ghu'-lagghu' bânnya' kancana nèng lem kobhur. Amin. Termasuk empèyan. Bânnya' kancana ghu'-lagghu'. Si. Moy-tamoyan, wah, mayu. Tao mon ko'-roko'an, bâ' bi. Èmot ka carètana Habib Jamal ghulâ. Habib Jamal acarèta, bâdâ orèng amèmpè maso' sowarghâ. Èparèksanè bân malaèkat. "Terro apa kakè?" "Soto." Ting. Ting. Aduh. Sè peddhis iku. Peddhis, ting. Nah, ngakan. "Ngènom apa iku?" "Es teh." Ting, keluar. Ta' rèng colo' ta' nyam. Peddhis, paènga' ka roko'. "Nyo'on roko'an." "Roko' apa?" "Ya, Samsu." Ting. Nyarè korè' ta' nemmo. Kamma korè'en? Ambu, aman nèng sowarghâ adâ' korè', kassa' ka naraka iku. Jâ' Habib Jamal, ma' dâ' remma rè can ghulâ. Abâ' la karè arok. Tapè Habib Jamal andi' dalil kèya, nèka. Pola kennèng angghuy. Bâdâ Habib è Yaman nèka ca'èpon bâji' ka roko'. Dhâddhi bâko èobbhâr kabbhi. Èobbhâr kabbhi. Pas Habib nèka mangghi'i nèng Jakarta, katoronna Habib sè ngobbhâr nèka aroko'. "Bib, antum kok merokok? Wong jaddukum di sana itu membakar, anu, membakar tembakau." Pangoca', "Jaddi itu kaya, Bib. Jaddi itu kaya." Dhâddhi, "Mbah saya itu kaya, mangkana bâko èobbhâr kabbhi. Mon engko' jhâ' rèng ta' andi', Bib, dina èobbhâr ghântong sèttong." Ah, ma' nyaman dalil, jâr. Awak, ah, ngangghuy rèya, bâ, mon aroko', jâr. Dhâddhi sampèyan ongghu naroko' nèka bânnè lebur ka roko'. Bâji' ka roko' kèng èobbhâr ghântong sèttong. Bâji' ka bâkona. La ngangghuy dalil jârèya bhâi. Habib Jamal bin Toha, Malang. La, obbhâr. Ah, obbhâr bâkona. Bâji' kok ka bâkona kok. Obbhâr. Wah, lebur ta iyâ. Bânnya' lil dalil, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bâdâ ulama pajhât kasokan ka roko', ta' kasokan ka roko'. Bâdâ ulama rajâ, bâdâ sè kasokan ka roko'. Pasèra, Syekh Yasin Al-Padangi. Aroko'. Biyasa. Dhâddhi sè ta' kasokan, yâ la wis. Sè kasokan, yâ terros. Nang-tennang. Ta' osa wet-ruwet. Èngghi, sè penting la roko'. Èberri' roko' bân tuan rumah, kala'. Makè la ta' roko'. Kèbâ apa? È roma. Pola mè' bâdâ koperasi, sabâ'. Sedekah èller. Man. Nomor dua. Terros, ghi. Ayo, ayo, ayo. Pokon tokang sarangnga tennang. Ayo. Nomor. Kita kok pelengen, oh, tokang sarang. Jâ' kè muslimah ta' ghellem toron. Sè ngambek kok dâlâ pelengen. Bâ' mon ojhân nèka bhâi koca'è tokang sarang. Nomor dua. Sè cè' antengnga ghu-lagghu' kaulâ bân sampèyan bilâ maso' ka dâlem kobhur, ngghi. Jhâuwi dholim ka orèng. Mon la ta' dholim ka orèng, la tennang è alam kobhur. La ta' ruwet saka. Paham? Empèyan mon dhusa ka Allah, pabhucco'en sampèyan, kor ghi' atobhât sampèyan, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzamba lahu. Orèng atobhât dâri dhusa, padâ bân orèng ta' andi' dhusa. So oke, kèng mon kapadâ manossana dholim, awas. Paham? Empèyan dholim ka tatangghâ. Ngala' nèng tatangghâ. Soghi empèyan ghârâ-ghârâ dholim ka tatangghâ. Kènga'è, ghânèka bân Allah ta' kèra sampè' matè sèksana. Ghi' odi' la èkonè'è. Dâ' remma carana ngonè'è Allah? Ghâmpang Allah mon carana ngonè'è. Dâ' remma? Ghering. Kèng dâ' panyakèt, ta? Ghâmpang. Tapè ghering, yâ. Tapè dâ' panyakèt. Dâpa' ka rumah sakit, èrongsen, dâ' panyakèt, ta? Èyellèp, normal. Mara. Anjhân CT scan, otaknya normal. MRI, èpamaso' roh ghâwâ'-ghâwâ'ân, normal. Dhâddhi, bâ' pamolè bân dokter, pulang, ini ndak ada terindikasi penyakit apapun. Tapè ghering. Tapè dâ' panyakèt, ta? Adâ' sè la andi' panyakèt ènga' nèka, sè musibah sapa? Sè nèser ka tatangghâ, èsangka tokang sèhèr kabbhi. Kor la tatemmo bân rèng tangè, pola rowa sè nyèhèr. Kor la bâdâ rèng tatemmo, rèng bhâr-bhârân kampowan, pola rowa tokang sèhèr. Bâdâ rèng nèggu' tasbih, pola rowa tokang sèhèr. Padahal ghânèka kèng niyat èkonè'ana bân Allah. Sala tadâ' dhunnyana sè ollèna ngala' karo atè, Pak. Lah iyâ la, pagghun. Tenang, ta' osa wet-ruwet. Pagghun èkonè'è ghi' lagu. Èkabâlâ urusan rejekkè ghi. Bârângngaghin, Kanjeng Nabi andi' bâjâ otabâ andi' kompoy. Èsèra asmana Sayyidina Hasan. È peddhângnga Sayyidina Hasan nèka bâdâ tolèsan Arab, ma'. Ghâbây pelajaran kaulâ bân sampèyan. Tolèsanna nga' nèka. Ar-rizqu maqsumun, wal harisu mahrumun, wal bakhilu madzmumun, wal hasidu maghmumun. Dâ' remma nèka ma' mun-mun-mun kabbhi, Mas, lè. Mana? Ar-rizqu maqsumun, rejekkè jârèya la bâdâ bâgiânna, jhâ' rè-èrè kandhin orèng. Bhender? Tarètan soghiyân, neng-neng arowa la bâgiânna. Bhender? Andi' èpar soghiyân, neng-neng arowa la bâgiânna. Mon bânnè bâgiânna dâpa' ka dâlem tabu' ghi' ngota. Pas ngoca', padâ bân ngennèng undian, ghulâ onèng onjhângan molod bâdâ undianna. Door prize-a, kulkas dua pintu. Pas nomer nèka para rabu dhi' ghulâ kacè' sèttong, ghâjâ' rèt-ngarèt ghulâ. Sè ngennèng pas teppa' ka Kapolsek. Sala Kapolsek ngennèng, ko' sè apidato ta' ngennèng. Nèka ghulâ berarti ta' sadar, kèng bânnè bâgiân. Iyâ, dhi. Pon, marè. Sadar, pon. Wis. Wal harisu mahrumun, orèng dâkka rèya ta' kèra ngaollè apa sè èkaterro. Orèng dâkka rèya korang malolo, makè dâ' remma sè èkaterro ta' kèra èkaollè, ècegghâ bân Allah. Bâ' patè, cètak ghâbây soko, soko ghâbây cètak, ta' kèra tekka hajhât. Orèng kantos soghi ollè, sè ta' ollè apa? Korang malolo. Arè nyamana dâkka. Dâkka. Apa dâkka? Korang malolo. Sajân istilah ghulâ, ècapo' panyakèdhâ pao mana lagi. Mana? Mana? Mon ècapo' panyakèdhâ pao mana lagi, ongghâ ka panyakèdhâ pao sè nomer 2. Apa? Lali jiwa. Apa lali jiwa? Lupa daratan. Ya, mon ètoro, adu jhâ' èbher, kè. Bhender? Bâdâ mobil mapan, tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro? Sip, padâ bân ko'. Bâdâ roma mapan. Tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro? Sip. Arè terros rè marèna. Bâdâ binè mapan. Ello neng-neng. Kita ètemmo la ajâwâb kadâ'. Bâdâ binè mapan. Ternyata bâdâ sè mapanan polè, terro ta' terro? Sip. Bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ kè ta' terro kè. Pakellar ampon bâdâ rèng binè' raddhin lèbât è adâ'na ghulâ, ghulâ ta' terro sakalè." Vaksin, jil. Jhâ' bherri' Sinovac, bherri' Moderna apa pètto'. Mulai la cot-krocotan tabun. Ya, jhâ' no-mano ra. Mon bâdâ rèng lakè, paggun, mon bâdâ rèng binè', paggun lebur, betul? Yo, ella neng. Wal bakhilu madzmumun. Orèng cerrè' nèka para rabu ta' èkasennengngè bân Allah. Betul? Ghulâ matora urusan lambâ'. Pèrengngaghi, Pak, cep kadâ'. Ghi' odi' asadâka sadirham. Dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng asadâka 1000 dirham nalèkana patè. Mara malè ta' ham-dirhaman, lè ngartè. Empèyan mangkèn asadâka 100.000 ghi' odi'. Asadâka 100.000 ghi' odi'. Empèyan nèka sadâkana ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng pon matè èsadâkaè 100 juta bân ana'na. Ènanggâ'aghi empèyan nyèbu arè, dâlâng abbhi 100 juta. Ghi' ghânthengan sadâkana empèyan 100.000 nalèkana ghi' odi'. Dâ' remma nèka kè, ayo palambâ'. Dina makè nè' sakonè', nyarè sè narèma sè ta' parna ghighirân. Bâdâ kèyaè makè bherri' 1000 ta' ghighir. Bâdâ, kamma, duwâ', tong, kotak amal. Neng-neng makè bherri'na bârâmpa. Makè bherri'na bârâmpa neng-neng. Nomer 2, tokang siaran nyarè amal masjid. Makè bherri' 1000. Apa? Mandhâr salametta. Rejekkèna dâri tambâna, lanjhâng. Aro 1000, ro. Mon pas dâlâ sampè' 1 juta ghâggâr ngara semaput begitu kan. Nan mungkin paling salamet, motor selangkong tarètan. Anu motor pola dâri bârâ'. Motor sè dâri bârâ' ètotop kacana. Bukka' ra kacana tarètan. Ella jhâ' dâ' iyâ. Apa ca'na sè andi' kaca? Nyowal-nyowal. Orèng kacana ta' èbukka', oi, ghighir. Makè èbukka' apa ta' nyombhâng, ya, du apa kèya. Ya, la nang ghighir. Bukka', tarètan. Pola motor alos dâri bârâ'. Pola bâdâ, pola bâdâ, iko. Pola ta' èbukka'. Bukka' ra, iko. Jhâ' ma' èghighiri. Èghi. Karowa ta' toman ghighir, tan. Dina makè 1000. Berarti mon 1000-1000, berarti sampèyan asadâka 1000, 1000 kalè 1000 ta' rèng 1 juta. Betul? Dhâddhi embiyan asadhâka 1000 ghi' odi', ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng 1 juta èsadhâkaè ana' nalèkana matè. Oh. Ayo, ayo, sadhâka. Kèng ghulâ matora, sè 1000 mon ta' andi' pèssè. Mon sè andi' pèssè, ghulâ apa ngomongna, akemmè è terminal la 2000. Dan tako' ta' ngèdhing kabhâr, ghuru. Oi, la ngèdhing. Ya, mon la ngèdhing, kan la jhâ' 1000. Nyarè sè bâ' karajâân sakonè'. Sènèka. Napa polè? والحاسد مغموم. Orèng dengki ka orèng nèka ta' kèra tatemmo bân bhunga. Sossa, mon. Betul? Al Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud acarèta ka ghulâ. Carètana luar biasa. Kèng ghulâ kaloppaè asmana Habib pasèra. Mènta du'a ka ummina. "Mi, abdhina nyo'on du'aaghi, Mi." "Du'a apa, Na'?" "Terserah Ummi, kaangghuy kamolja'an abdhina." Èyangka' tanang bân Ummi. "Malar moghâ dâr bânnya'a sè dengki ka bâ'na." "Bâh, arapa? Ma' tako' bân." "Bhunten, Mi, ma' padâr bânnya'na sè dengki, Mi." Tè bânnya' manenneng, nang bocong. Orèng rè mon èghâdenggi orèng, berarti andi' kalebbiyân. Mon bânnya' sè dengki, berarti bân bânnya' kalebbiyânna, iko. Ah, ènggi, pon. Dhâddhi, mon embiyan èghâdenggi bân tatangghâ, berarti embiyan lebbiyân bân tatang... Ah, ka sabârâ', ghi. Torè, ghulâ pidato tep ka bârâ'. Èdingngaghi. Coba bârâ'. Para tarètan. Ènggi. Para tarètan. Ngèrèng. Nah, embiyan tep ka bârâ', ghulâ tep ka bârâ'. Ghi. Ghulâ tanya ka embiyan. Sèra sè bisa arasanan? Napa embiyan bisa arasanan ghulâ? Napa ghulâ bisa arasanan embiyan? Ah, sè è budi pagghun arasanan sè è adâ'. Mon sè è adâ' ta' kèra arasanan sè è budi, karna la ta' peddhâng ka sè è budi. Beddhi? Bhender? Sè è adâ' ta' kèra arasanan sè è budi, pagghun sè è budi arasanan sè è adâ'. Berarti mon tokang rasanan, pangkaddhâ pagghun mudiyân bân sè èrasanè. Mon sè è adâ', ta' kajhâpo sè arasanna, jhâ' ta' peddhâng ka sè è budi. Nah, oh, bhâghuna. Ollè ngartè embiyan, ngghi? Èwan, sè ka'dinto. صلى الله عليه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Dua kali lagi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Sekali lagi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.